Kwei kokom. Kwei. Anotc ki wicamitin kitci nama, kitci sa pe atisokein, ka ki pe aitotiskwen kekir, ka ki ici pe witcihatik nama, skok ickwecicak, ka nama. Mekwatc e kanawerimawasotcik. Nehe nte ni ta mirerten kitci pe arimotaman nama. Kanta nama, kanta ko nte nto mi wipan, ma sa nte pe ko sko ickwecic ko nte nama. Kostatokonikopan kitci sa nte nama, wanihasan onitcanica. Tante ni ko nte kekir ici witcihatopan, mackikiwapo nte nama. Aci nte nama, e pe tom e sa nte. Isko esprit, omiko nte. Omiko nte matcamakanik. E kanawerimawasotc. Te ci wit ni tcotco ni ki ntama. Nte ni tcotco tan ke totamowakwen ni. Ni ki tca itikw ni tcotco. Wi wa sa nte ni tata. Wi wa sa tok. Kecte ko nte wapackosisi. Nikotin ia minina, ni ki tca itikw. Mani na ne, manipita nehe nte, karier, karier kotak nte. Tan e wir atamitci poko tokosa. Eka kockasiri ickwa ta miniko. Kecpin wi kanawerimate onitcanica. Ekoni ki pe ici miniko tca aci tami tci poko. Aci pa ci ni ki pe kwa ta miniko. Ri otakocinik. Kecpin nteritake ke ici matisiritci onitcanica. Kecpin nte eckwa neriw nte minikwetik, tante nete ici witcihikotik neriw. Nete, nitok ni kotc nokickamakaniw neriw omiko, ka matcamakanik. Nitok ni kotc neriw mackikiwaporiw. Nokickamakaniw, masmes matcamakaniw omiko. Miro matisiriw tca ni. Kekat ki wanihasan. Nitok ni kokom tca neriw mackikiwaporiw. Kokom tca neriw nte, kokom tca zaza neriw ka ki kiskinohamask. Ni tcotco neriw kiskinohamowitc. Ni misiri ckiri nke witc, nke witc. Maris na aci matco nimis. Mocinki nto, matcariw nte. Ehi te nto matcitatan nihe. Moiokos. Nikotan nihe. Kecpin e sakitatc wir neriw. Nitok ekoni. Aric aka ka sakitatc. Aka ka wi tapwetak. Matca nte. Miniko. Matca, matca nitok ekoni. Peikw kenir tesko ni ki pe ntemikoti nte, ni ki pe acamikoti. Aka kitci ocitaak. Ke wir tca nitok ekoni neriw. Pampits ni ko nte ntem wepan, kitci witcihian. Weci nte otaci. Ni nte matca ko nte, aci tewaci. Nico wec, wec, new pisimw. Ia kiskerima sa nte. Pisima matisirikwena. Ki kiskerima. Aci te. Aitona atci pari ho. Kirika ka otatoio. Awacic sa nte kiskerimainiw tca nte. E matisitc. E otoio sa nte. E ota tca nte kirika kiskerimainiw. E matisitc awacic nte okomisita. Ota tca nte, ota nte manwan kinta nama, kinta ni kicikok skok. Matci ni ko nte weci hom miki nte. Sa tca nte aka pe nte mitcike hom miki weci no tcimiki matci, matci ke nte. Kekwan to notcinanik. Etco ko nte nte hom miki nakanawerimawasotc. Ni pe tca nte kokwetcimiko. Nikotc tca nte ici witamowak neriw. Ke tca nte akosiw ko nte. Moko pikitinaniwon nta kitci icinikanokaci nte onitcanicica. Ni ki tca ntomikowin, kitci natawapamak nahe nosim nte. Ehe. Micta arimisi tca nomasos. Nac nte ki natawikiriw onitcanica. Matisiriw kiric. Wir nte kekat ki nipo. Aric nte ni ki nto aiamihaw nte. Iok mia nte iok skona kin te ni ka totama. Nte santo ri katci. Kiskerite ke nte peto ici nte. Kecpin sokon nete eckwa aike nte e witcihian. Matci sa nte nama oskata nte. Tokonan ni ko nte neki ki oskianikon kenir wamok, skok ickwecicak ka ki witcihatik. Ehe. Nama. Micta nte mirertamok. Micta mikwetc kokom. Ntoi. Micta nte kenir mirerten e pe ici nte. Mikwetc tcensi. Ankol tca ni ke nte to nte. Ekweriw ni kenir ni tcotco ka ici witamowitc sa kenir kitci witaman. Kekir sa witaman nihe, esperna ni ke nkoni kenir, kekir kitci apatcitain. Micta mikwetc aric kit itin. Micta mirerten e ki pe atisokein, kirika tca, micta ne, no, ni tepwerten kirika kitci mirertamowapan, kitci ta tik neriw to iriw. Kitci ne, no, nama, ke apatcini, ta tcotc karik. Ehe. Aka iso ni kanok. Ehe. Itcikwe neriw tci katin nihe, e mirwapataninik. Kata mirwapatcitaniwon ke. Mikwetc. E sakitaian e natotaman atisokana, tipatcimowina.